بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرچی ما اتکگیں تمپا، تمپ گرامر اسکول ءَ کہ مرچی شو میچی بوگا ایں، آل مند، آل تمپ، واجہ میر بارام، میجر بارام یاد ءَ کہ شو میچی بوگا ایں۔ مرچی مندے اسپورٹس ءِ صدر مئے کرا نشتہ وہی میجر بارام، ما یا جست و پرس کنی۔ کیپٹن، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر۔ کیپٹن، یہ مرچی جوانیں چیزی کہ مند، آل مند، آل تمپ اتکگا مرچی شو میچی ہے کنگا میجر بارام یاد ءَ، وجہ تعلقات کو کرکٹ ہوں بس بوتا، تئی کماش بوتا، شما اول کرکٹ واسطہ بازی چیز کنگا ہے۔ جی، جی۔ شمے ذہن ءَ چون اتکا کہ مرچی ما تمپا بیائیں، اولیں ٹورنامنٹ لیب بکن شو میچی؟ سر، مئے گوستگیں کہ شو میچ بیتگاں، مئے آل جیسا تمپ بیتا، تمپ اسٹار، مند اسٹار بیتگاں۔ ما سئے میچ انی ٹینس ءَ کتا۔ سنگیں وقت ہمے سال توکا ما سئے میچ کتا، سئیں میچاں ما برگ بیتگیں، جیسا مندا آتکگاں مارا برتگے اور پدا ما سئے میچ مندا بوتگا تمپا؟ جی ہو، مندا بیتگاں سر۔ نی ما لوٹتا کہ ما کائیں آہاں تمپا ما ببرنے، آہاں سئے چکرا مارا مندا برتا، ما مرچی لوٹاں تو بیرے گرگا اتکگے؟ جی ہو سر۔ اچھا، اگاں برگ بوتے گڑا؟ برگ بیتا سر، ہار دے کہ ما عادت ہے۔ اچھا۔ کرکٹ ہے تو دا ہار ما بھی آئی جیت مزہ بالکل نہیں یہ ہے جی۔ گپ صحیح ہے۔ یک رندی پدا تبدیلی۔ کپتان۔ شاہ روی ءَ ورا دور دیگ ءِ واستہ وت اتکا۔ واجو سیاد۔ گڑا مرچی کہ لے بوگا ایں تئی شمے ٹیمانی، تئی ٹیم آما کہ تو گوشت گوستگیں سئے میچ کہ ہار داتا۔ جی۔ ہما ٹیم یک ٹیم کو چینجز سر، مئے گوستگیں سئیں میچ ما ہار داتگیں، یہ وجہ کہ یک میچ منی گراؤنڈ ءَ بیتا ردیگا۔ ردیگا۔ جی، اور ردیگا بیتا، مئے مند ٹیمانی توکا وتیگانی گا اختلاف بیتا۔ نی ردیگا ما کتا، ما چیزے ٹیم پلیئر زرتگاں گوں، پورویں مند نہ بیتا۔ اور بلوچ آباد ءَ یک میچ بیتا ہم پورویں مند نہ بیتا، یادگار ٹیم با یک میچ بیتا ہم پورویں مند نہ بیتا۔ نی مرچی انشاءاللہ پورویں مند ہیں گوں۔ اچھا کپتن، من تربت ءَ اودا ہما اسپورٹس ءِ سد است سنگت ہستاں منی، جیسے کہ شاد دوستی یا کہ مئے سنگت عبدالقدوسی، آ گپ ءَ گوشگاں کہ مند علاقہ لیب جوانیں وڑیا بوگا ایں، جی۔ خاص کر شمئے نام ءَ گرگاں کہ جوان بکاں۔ اچھا یار، شما مئے علاقہ کلنچا برے؟ اچھا سر، یہ گپ اش کہ مئے علاقہ من وتی گپ ءَ کنوں نا، یعنی منا کرکٹ سک باز شوق ہستیں۔ جی۔ منا ہستیں، منی پتا ہم بیتا یہ بالکل، چیزا۔ کماشا دیگہ ہوتا۔ کماشا یہ چیزا چہ منی شوق ءَ، یہ شوق بیتا، اتکا ٹیم پاس کتگے، چیز کتا، منی برات ہم منا پیت بیتا۔ منی فیملی پورا منا کرکٹ بارے سپورٹ ہستیں۔ نے یہ واسطہ منی جند ءَ شوق بیتا، مئے علاقہ بارڈری علاقہ ہیں، اودا ہر مردم سر روزگار ہیں، کسانیں بچک وانگا ہیں، وانگا کن روزگار ہوتی گا، اودا چی ٹیم نہ بنتا۔ الان ما بیٹ واک کتا، بال واک کتا، گراؤنڈ بم بنائیں، کپٹن، تو ردیگی گپا کہ ردیگا شرین کھلاڑی در نیت کا؟ جی ہاؤ۔ بلے مندے ادگہ علاقہ ہیں جیسے مندے کہ سر نہ، سلو ردی آباد۔ ٹیم پر لیب کنگ واسطہ تیار نہ بیتے، کس؟ چیزیں پلیئر تیار بیتا، نوید ہاشم، ثنا بشیر، یہ ما زرتگاں من یہ شریں ٹیم با۔ کھلاڑی ہیں۔ جی ہاؤ، مندے شریں پلیئر ہیں۔ بلے دگہ آ ٹیم من پلیئر ہر کسا گوشتا بھائی ما وتی کلب لیب کنے، ما گوشتا منا یا کلب توکا یا پلیئر بدیے، من ڈنا پلیئر نہ یاروں۔ بلے آہاں یہ چیز نہ سمجھتا وتی حسابا۔ ہر کسا وتی ٹیم زورتا لیب کتا، ما مجبور بیتوں ڈنا آورتگاں۔ گڑا تئی نیک عملی چین کہ تو ہر بار بار نوکیں کھلاڑی کارا تو بتا چے وتی ٹیم تو بازار توکا کھلاڑی پیدا کنے؟ سر انی بچہ ما وشونی کہ بازار توکا علاقہ کہ چیمپئن بی، یعنی بارڈر ردیگ منی اللہ شاہ شاپ چکرا چیمپئن بیتا، یہ گراؤنڈ ہم چیمپئن بیتا۔ بلے یک چیزے ءَ مزہ مان نہ بیتا، پرچی ڈنی پلیئر گون بیتگ نا، اگاں ردیگ وت پلیئر بیتے نا، ظاہر ہے آئی ءَ مزہ گیشترا کمو تام وشترا بھائی مند ٹیم بے ردیگ ءِ جندا کٹتا۔ بلے انی یک مردمے اشی ردیگ ءَ کٹتا، اشی ردیگ بلے ڈنی پلیئر گون بیتا۔ بالکل گپا کنا۔ نے وجہ زانے ظاہر منا شوق است، ما وت شوق وڑے نہ وڑے پورا کنا۔ من ترا ہمے جست ءَ اتاں کہ تو پل آباد ءِ ہچ ذکر نہ کتا، پل آباد ءِ ٹیم پریکٹس ءَ نہ یا نہ، شمئے ناراضگی ہستا؟ چا ناراضگی اصلاً بھائی میں کسی گوما نہیں۔ چیا ناراضگی؟ ما اسپورٹس مین ہیں، ما گوشیں کہ اسپورٹس مین بایدیں کسی گوما ناراض نہ بی۔ اگاں کجا بھی یک لیب یہ وجہ، ٹورنامنٹ یہ وجہ، یک سیریز یہ وجہ، یکی دو لیب تو اڑکڑی بھی مسئلہ مسائل، ما گوشیں پہ دوستانہ، پہ براتی یا مسئلہ حل ببی۔ چوشیں چیز الحمدللہ مئے توکا نہ بوتا، چوشیں چیز مئے توکا نہیں۔ باقی پل آباد ہم مئے برات ہاں، مئے دوست ہاں، سکیں شریں سنگتاں، واجو مارے، مئے بیسٹ فرینڈ ہیں، بہترین نظر ہیں، نصرت ہیں، ماجد ہیں۔ یہ بھی ہم درست پلیئر میں ماشاءاللہ درست زبردست پلیئر ہیں، زبردست مئے دوست سنگت برات ہاں۔ ہچ وڑی ناراضگی میں نہیں، چونکہ منی معلومات مطابق پل آباد رمضان آباد لیبا نہ بوتا۔ ہمے واسطہ ما سلاہ نہ جتا، باقی نصرت ء گوما مئے زیکر بیریگا تک رابطہ بوتا، ما انوائٹ انچو کہ شمارا ما انوائٹ کتا، نصرت ء و ہم زی میں کیپٹن واجو ء گوشتا انوائٹ کتا، شاید بلکیں اتکا دنگا میں نظر نہ کرتا، بلکہ ممکن ہے اتکا گراؤنڈ کا موجود ہے یا غالباً نہیں اتکا۔ باقی الحمدللہ میں گلہ شکوہ یا کہ ناراضگی ہچ وڑے آنی گوما نہیں، ہچ ٹیم ء گوما نہیں۔ کہ بہترین گول کنگا ہیں۔ چاری شاٹ۔ بہترین گلی۔ صادق، جلدی رات دے شاہ چسکا۔ سینئر آدم مہمان خاص کودک شاہ چسکا ٹیبل آئی دے جلدی کا۔ کیپٹن، اشکتگ ما خیر دینتا دینتا اودا گوشی ریدگا جوانیں گراؤنڈے اڈ کرتا، اسٹیڈیم اڈ کرتا شما۔ جی ہو۔ یہ ہمیں زمین سرکار ہے گی یا کیا مردمی ہے گی؟ ان سر، عام مردمی ہے گی۔ یہ اسٹیڈیم شما اڈ کرتا، پکا گراؤنڈ ڈولدار کرتا؟ جی ہو۔ گڑا آ مرد اگاں بلوٹی وتی جاگہ و شوارا چہ پب بگی، پگپ تو کنتی؟ جی ہو۔ گڑا شما انچو کار کتا مفت نہ رواں؟ سر، مفتا رواں، بلے اسی شوقا قیمت نہیں ہے۔ بلے ای گپے اگاں شما انچو کار کتا، اگاں سرکار دیما بگوشے کہ انچو ما کار کتا ای گراؤنڈ تو سرکار باب زور کرکٹ واسطہ یا سر، آ سرکار نہ سر، منی وتی جن تیار بیتا دا 20 لاکھ روپیہ زیرگا۔ موشتا 20 لاکھ روپیہ تر دیوں، منا گراؤنڈا بدے، ما وتی ذاتی گراؤنڈ کنوں گے۔ بلے آ دئیگا تیار نہ بیتا۔ گڑا آ ٹیم ء تو اسٹیڈیم اڈ کتا، گراؤنڈ اڈ کتا، یا چی گوشتگ کہ؟ سر، یہ ٹیم ء مارا کم و باز سرکار سپورٹ گون بیتا۔ میں آ، یہ جاگہ داتا کہ 2 سال ایگریمنٹ بیتا، 2 سال ایگریمنٹ بیتا۔ نہیں، بلے انی آ کہ ہر رو بری پچی، یہ لمبا پروشی بری اسٹیڈیم یہ جاگہ تو شمارا پریشان کرنا۔ جی ہاؤ سر، جی ہاؤ۔ اچھا، گڑا مندے ٹیم استان، پورے مندے جوانی کی ٹیم استان، ما دیتگا میں کر لیب مشتگ لیب کتا۔ تو چی چارے مندے ٹیماں جو نوجوان؟ سر، مند توکا ٹیلنٹ، ماشاءاللہ انچیں ٹیلنٹ ہستے نا، ما یہ گوشگ لوٹوں کہ مند ٹیلنٹ، شریں ٹیلنٹ نا، اور تربتا ہم لیب کتا، ہر جاگہ لیب کتا، آؤں تی ٹیلنٹ پیش داشتا۔ بلے گپ شیں ہر چیزا یک سپورٹ گون بی منی ہلا، انی مند توکا چیزے پلیئر استاں، شریں پلیئر آک ٹیلنٹ والا پلیئر منی ہلا مند نا، شمئے علاقہ تمپ ایریا بی، یہ بی، آ بی درو انچشاں، بلے گپ شیں آن سپورٹ نی۔ انی سپورٹ ظاہریں نوید ہاشم مند توکا یک بلائیں پلیئر، بلے آیا سپورٹ نی۔ سالم صالح بلائیں پلیئر، بلے آیا سپورٹ نی۔ پران حاصل بلائیں پلیئر، آیا سپورٹ نی۔ ظاہریں پلیئر سپورٹ لوٹی، مرچی پلیئراں سپورٹ بہ بیتیں، صلاح الدین ء مثال گپ ء باز شریں شریں پلیئر ہستیں، بلے آ سپورٹ ظاہریں لوٹاں، ہر پلیئر ء سپورٹ برسیتیں، آ ظاہریں دیما رو۔ کیپٹن تو گو کہ اختلاف شما مند ٹیم وت مت اختلاف چہ کنے؟ جی سر، میں زانے گپ شیں ہار برداشت کیپٹن مارا نہیں۔ اچھا، ہمیں واسطے یکی دومی۔ جی ہاں۔ برداشت کت نہ سر، انی منی لیب میں جیسا مند ٹیم بیا گما یک ٹورنمنٹ یا ما آردا گڑا ظاہر ہے میں پنچایت ہستے ہیں۔ جیسا کہ تئی گی یا کہ محمد شاہ ہیں دومی جی، آدم ہے۔ یہ ظاہر ہے من اٹے ہیں، یکی دومی گا نا۔ ہاں۔ انی منی گو آدم لیب میں آدم چو مٹ ہیں ٹے، چو برابر ہے، بلے میں چی آر وارت گراؤنڈ توکا شما اختلاف ہے، رندا وقت سنگت ہے پس۔ او بلے میں اچھے اختلاف بیتگا، ما بلکہ گراؤنڈ اچ ڈھانا ما زار بیتگیں، بلکہ سال سال آدم ما زار بیتگیں۔ بل پدا بھی ما تے کرکٹ ہیں، اسپورٹ ہیں، اسپورٹ زاری نبی۔ اسپورٹ ظاہر نبی۔ ظاہر نبی، جی۔ کیپٹن، یہ گڑا تمپے ٹیم آن تو شری سر دانے ساتھ ٹیم جانے کہ میں تحصیل تمپے ٹیم آن۔ تو یہ لگوان ٹیم شر رہی ہوں، مستقبل چونیں؟ ہر منی اندازہ توکا چہ تمپ توکا شریں شریں پلیئر ہستیں، بلے پدا بھی منی ہما گپ کہ سپورٹ ضرورت ایں۔ بالکل۔ سپورٹ ہر ٹیم بہ بی، مرچی تمپ توکا یا پل آباد توکا یا توجیل توکا یا ہر ٹیم بہ بی، جالچار ءِ عبید ٹیم ءِ وڑیں ٹیم بی گوں، بلے اے ٹیم ہرچی بہ بنت ایں، شاں سپورٹ ضرورت ایں۔ مرچی یک پلیئرے چہ وا غریبی کنت ایں، بالکل، روچ مزدوری 600، 700 روپیہ آ کٹ سیٹ، بلکہ آئی دل ءَ مان ما بہ بنائیں انوں نے۔ لا بنائینت نہ کنت، ظاہر ایں 700 روپیہ کٹاں بدات ایں، آئی لوگ چلائینگ لوٹیت۔ رب صاحب، اے نہ، پل آباد گوں نہ بو۔ نوں کورا آ دست ءَ ما رویں کمو، کورا آ دست ءَ ماشاءاللہ جوانیں ٹیم بالیچہ است ایں، تگران آباد ایں۔ آ سیڈ ءَ شما بس کورا اے دست ءُ اے سیڈ ءَ پل آباد ءُ کواڑ نیمگ ءَ زرتگ اَنت، فی الحال آ بالیچہ نیمگ ءَ مردم سرپد اَنت اے چیزے ءَ، عبید ایں۔ عبید رند کہ ہستیں چیزانی توکا۔ نوں شما وت چی ترتیبی آیانی پلیئر گون نے؟ اشیں کہ آ سائیڈ ءَ ما واقعی تئی گپ صحیح، ما رابطہ نہ کتگ اَنت، چونکہ آ سائیڈ ہم پیسرا من ترا ہمے گپ جا، ما گیشتر ہما ٹیمانی گوں ما رابطہ کتا کہ آ ٹیم پریکٹساں لیبا ہاں، پریکٹساں لیب، باقی بالیچہ جہاں تک تو گپ جا یا کہ رئیس آباد، تگران آباد گپ جا، اودے پلیئر مطلب ٹیم انو لیبا نہ ہاں، لیب انو بنی، جہاں تک معلوم ہے تو اودے ہم ٹیم انو لیبا نہ، بالیچہ ٹیم انو لیبا نہ، ما پیری کا تک معلوم کتا بالیچہ لیبا نہ۔ تحصیل مندے ونی ٹیم لیڈ کنگا ہے، میجر باران نے کستری بچت وہیم باران آ ٹیم دے کیپٹن ہے۔ نئی نسا کامیابی بولر۔ شر و شاٹ نبی کرن ضرور کوشش، بل کامیاب نوید اعظم کہ اوپنر بیٹسمین ہے۔ زندگی اولی رند کہ نوید اعظم اب توارا بیٹنگ کتا، 4 رن سرا لیبائیں، ما زندگی اولی رند دیستا۔ نے کرکٹ شوق دا باز ہستیں، بلے گپش سپورٹ نیستیں۔ سپورٹ تو گوشے کہ سرکار باید تمپ ءُ مندے سپورٹ جا سپورٹ بدن۔ سپورٹ بکن سر۔ انی سر گپ تی دپیں تربت ءَ سر، اودا شوق نی، ٹیلنٹ نی سر۔ بالکل نی۔ ما شتگیں سر، تربت ءَ لیب کتا، ٹیلنٹ نیست سر، شوق نی۔ ظاہر ایں تربت بلائیں علاقے، یک بلائیں شہرے، آئی توکا ظاہر ایں یک دو ٹیلنٹ در کیت ایں، بلے آوڑیں ٹیلنٹ نی۔ اودا سر اسٹیڈیم ہستیں، اودا ہر چیز، پلیئر تنخواہ رسی سر۔ من یلا 25 پلیئر آں، 30 پلیئر آں، شریں پلیئر آں، تنخواہ رسی۔ بلے مندا کجیں سر، تمپا کجیں سر، یک ٹورنمنٹ، یک گراؤنڈ کجیں، تمپا گراؤنڈ ہستیں سر؟ تو اے مندا ہستیں؟ نہیں سر۔ اچھا، اے کہ لیب شما اے کنگا اے، اے سیریز اے حساب چلائیں تا تئی خیال ءَ چچو فائدہ مندیں، چچو اندازہ تک نقصان دہ ایں؟ منی خیال توکا اے سکیں زبردستیں چیزے، سکیں بہتریں چیزے، بلے دگہ یک گپے ہستیں، گپ اشیں کہ انچو کہ تو پل آباد ءِ نام گئے، بالیچہ ءِ نام گئے، رئیس آباد، تگران آباد ءِ نام گئے، اے درائیں کیپٹناں بایدیں ما مشورہ بکنیں، مئے ہرچی ٹیمے کہ مرچی لیب اشانی کیپٹناں ہر وقت چشیں لیب بہ بی، انچو کہ تو انو گپ جا کہ رئیس آباد، بالیچہ اشانی کیپٹن بایدیں ما مشورہ بکنیں، تاکہ اگاں رئیس آباد و بالیچہ اشانی کیپٹن ما مشورہ، تاکہ آئندہ ایوڑیں تحصیل سطح اگاں لیب بہ بی، گڑا ہرچ ٹیمے یک بچکے دو بچک گون بہ بی، گڑا درائیں ٹیم ما شما کس کہ تحصیل ءِ مردم درا متفق بیں، اتحاد بیں، یکجہتی مئے گوش مئے بی۔ اچھا، ٹورنمنٹ ءِ حوالہ ءَ مطلب گوشتگ کہ تربت ءَ تو ٹورنمنٹ کتا، میل ءَ کاؤں ٹورنمنٹ کتا، وندا ٹورنمنٹ کتا، کجام ٹورنمنٹ ترا شرتر وشتر لگتگ، کجام علاقہ ٹورنمنٹ؟ انتظامیہ ءَ گپ ءَ کن ئے، تمپ ٹورنمنٹ ءَ ما اتکگیں، یک ٹورنمنٹ ءَ ادا انتظامیہ ہم شریں طریقے ءَ بیتا اور تمپ ءَ خاص کر اسپورٹ مین شریں اسپورٹ مین آں۔ آں توکا غرور نی، آں توکا جذبات نی، آں توکا دومی مردم ءَ عزت دیں، کو منا نا عام پلیئر ہر کسا عزت دیں۔ ظاہر ہے آ جاگہ ترا عزت رسی تو آ جاگہ وش شر۔ اور مئے مند ٹورنمنٹ بیتگاں، کیپٹن آدم ٹورنمنٹ، ساچان بلو ءِ ہم مزائیں ٹورنمنٹ وشیں بیتگاں، کیپٹن مام شاہ ءِ وشیں ٹورنمنٹ بیتگاں، یادگار ہے منی وتی ٹورنمنٹ بیتگاں۔ نی اے چیز ظاہر ایں مارا وش لگتگاں، بلے چیزے ٹورنمنٹ ءَ ما شتگاں، اودا کمو انتظامیہ، کمو دگہ وڑا سسٹم۔ نصیر غلام دیم پہ دیمی کنگائیں، نئی وسائے۔ شریں شاٹ۔ بال میکرا بہترین خوبصورت شاٹ۔ دو فیلڈر درمیان آتی۔ ای شاٹ گولا توری، یقیناً میچ ءِ توکا کمو تبدیلی اتکا، مند ءِ بیٹنگ ءِ توکا کمو تیزی اتکا۔ نو لیب کہ بوگا ایں، اے لیب ءَ تو چون گندگا ئے؟ نو ٹاس کٹتا، ٹاس کیا کٹتا؟ ٹاس چوتا؟ مند، تحصیل مندا کٹتا اور بیٹنگ ءِ فیصلہ کتا۔ اچھا، تئی خیال ءَ اے ٹاس مندا کٹے بیٹنگ ءِ فیصلہ کو، اے فیصلہ یک چیچو اندر تا فائدہ مند بو یا نا نقصان؟ منی جہاں تک خیال ایں کہ آئی اگر بیٹنگ ءَ چہ بولنگ ءِ فیصلہ بکتے شرترا، بلے چونکہ آئی بیٹنگ ءِ فیصلہ کتا، ظاہر ایں آئی وتی پلیئر سرا ہمیچو بھروسہ ایں ہمیچو، ظاہر ایں آئی وتی پلیئر وت زان کہ چیچو پلیئر چیچو آپاں، 150 کاراں، 200 کاراں، یا غالباً آئی چہ 200 ہم کراس کناں۔ نو آ چیزے کیپٹن وت ظاہر ایں چیزے سوچ سمجھ کے فیصلہ کتا۔ بلے منی انشاءاللہ تقریباً امید ہمیش ایں کہ اگر 200 ءَ تک، 220 ءَ تک اسکور ہوئے، منی تقریباً ما پر امید ایں کہ مئے انشاءاللہ بچک 200، 220 ءَ تک انشاءاللہ چیس کناں۔ تو توجیل ٹورنامنٹ ءَ حصہ زرتا؟ اناں سر۔ ہجبان زرتا؟ نہ زرتا سر۔ اور ٹورنامنٹ ءِ بارہ ءَ اشون نہ کتا؟ مش کتا سر۔ سوری ما، مئے چون اے ما مند نا پورو منی لے یہ ایریانی جیسا شو ورلڈ کپ جی۔ ما توجیل ٹورنامنٹ ورلڈ کپ قرار داتگ۔ بلے سوری ما آئی ذہن ءَ چہ در اتکگ، منی پرچی یہ واسطہ ذہن ءَ در اتکگ، توجیل مئے ٹورنامنٹ نہ ایت۔ ہاں۔ یعنی مئے اچھا کہ ما زیادہ تربتاں، تربت سنگت، اسپورٹس مین سنگتاں گوں جی ہاں۔ آ انتظار ایں کہ توجیل کدی نہ کدی تو ٹورنامنٹ بہ بیت۔ سر، مئے وتی جن سر مندا انچیں ٹورنامنٹ ہستیں، کیپٹن آدم بیتا، ما گوشتا کیپٹن آدم تئی انگو جال شہراں تئی پلیئر ہم زیروں گو انچیں حصہ ہم زیروں، گوشی کیپٹن مشکل نہ، ہر ٹورنامنٹ زیرے صرف توجیل ہم وتروں۔ اچھا۔ پرچی ما گوشتا توجیل اوشی آ دا ٹورنامنٹ لائیو کنگا یک دگہ مزہ اے، ما دگہ یک مردم یک پروشی محسوس کنت، مردم ٹورنامنٹاں روت۔ بلے کیپٹن بدقسمتی ہمیں بیتا کہ منی جندا دنیگتا حصہ۔ من دلا ما بیتا، بلے کیپٹن زانے مردم کمو وتی مصروفیاتانی وجہ چہ ما صحیح۔ ما وت حصہ داتا بلے نیت کرے جی کہ ہاں سر۔ یس سر، مرچی لے بوگا ایں تمپ آل مند، کمبائنڈ ٹیم تمپے، کمبائنڈ ٹیم مندے ٹیم ہاں۔ جی ہاں۔ اور پیچھے چل پیسر سے میچ بوتا مندے گراؤنڈ ءَ، مرچی تمپے گراؤنڈ ءَ۔ تو چو گندگے میں تمپے و مندے کرکٹ ءَ؟ ما خیر انچو لوٹی کہ تئی ایشان درمیان ما تعلقات ہستا مزید شرتر مستحکم و بہتر بہ بنت۔ اے وڑ کہ سیریز کہ بی، سیریز ءَ گپشیں کہ تئی ما کسانیں کھلاڑی کہ ہستاں آ در کاینت۔ نوں کہ مقابلہ کہ بی مندے گوں تمپے ٹیم ءَ باز دلچسپ و جاندار انت تئی مقابلہ بنت تئی۔ جی ہاں۔ اور باقی تئی ما پیغام دیگ اے لوٹگا انت کہ تئی 2 ماہ سرا، 3 ماہ سرا لازم شن درمیان سیریز بی بی تاکہ نگا تئی اے ٹیمانی گپشیں ما تعلقات چہ دو مزید شرتر و بہتر بہ بنت۔ بہترین بولنگ۔ وکٹ نمبر سے، نعیم عیسیٰ نیمگا چی۔ شریں واپسی نعیم عیسیٰ، دو چوکا لگگا چی بعد۔ نصیر غلام پویلین ءَ روگا ایں۔ نو نصیر ءِ جاگہ ءَ سنبھالگ ءِ واسطہ ڈینجر مین سالم سالم۔ کیپٹن تو گوشت انو ما ادا یک کمیٹی چیزی بناتے اسپورٹ نا تو صدر ئے۔ جی ہو۔ ایشی تو کچھ میں لائحہ عمل چی ہو؟ پوریں مندے ٹیماں زورے، پرچہ تو واقعی شک مندے ٹیم وت موت اختلاف داراں۔ جی ہو۔ نو کہ تو پوری مندے ای اسپورٹس تے صدر ئے۔ جی ہو۔ گڑا تو چی کنگ لوٹے؟ سر، انی ما اسپورٹ ءِ گامی میں ناراضی توکا بیتے تاں، پدا ما وت موتاں درستاں یک میٹنگ یے کو، پورے مند ٹیم ہاں۔ ما میٹنگ یے کو، ما پیسرا میں گپ گوشتگ تاں، بھائی میٹنگ بھی کمیٹی بنیت ما تیار ہیں، کمیٹی نہ بنیت ما آ طریقہ تیار نہیں، بلے ہر کس وتی حساب کرکٹ کن۔ گڑا مئے آ کمیٹی ءَ ما درو تیار بیتیں بنائینگا، گڑا ما نشتیں وت موتاں کمیٹی بنائینت، گڑا ما ووٹ کو، ووٹ کو تو گڑا ووٹ گیشتے صدری ءَ منا رسے، سلیکٹر اعجاز بی اور نائب صدر کیپٹن پدا بی، گڑا کیپٹن مئے نے ما درو اتحاد بیتیں یہ چیزے کی۔ اچھا۔ اور انی ما یک دو سیریز وت موتاں کتا، ایم پی ایل ءَ ما ایر کتا و انی کیپٹن جیسا منی وتی ارادہ ہمشہ کہ ما مزنی ایم پی ایل ءَ مندا ایر کنوں، چیزے جالشار پلیئر، تمپے، پل آباد ءِ یہ علاقے آن پلیئر، چیزے پلیئر ما زیریں گوں ہر ٹیم توکا جیسا ایم پی ایل، کے پی ایل چل گئے۔ جی ہاں۔ اور پاکستان ءِ جیسا پی ایس ایل ہیں، پی ایس ایل۔ انڈیا ءِ گئے آئی پی ایل، ما گوشتا ہمیں طریقہ جیسا ایم پی ایل مند پریمیئر لیگ ہے اور انشاءاللہ شریں طریقے ما ہفت ہشت ٹیم بنائیں، ہفت ہشت ٹیم بن کٹ بنی، سسٹم بنی تے انشاءاللہ یک شریں طریقے یا ما لوٹیں ایم پی ایل اسٹارٹ بنی۔ ایسے صاحب انو مندے سجن ٹیم اور بوتکا یک کمیٹی بنائیں تا، صدر، نائب صدر، جنرل سیکرٹری کرکٹ ہے۔ جی ہاں۔ میں تمپے فٹبال ایسوسیشن ہستی آلریڈی پیسا چی۔ جی ہاں۔ اختر عمر، ابراہیم ملک میر، اسد تگرانی۔ کرکٹ ءِ توکا اے وڑیں چیزے بہ بی گوں مئے تحصیل تمپ ءَ؟ بہ بی، چدو شرتریں، بلے بشرط کہ اشانی توکا ما تپاک بہ بی، تو اتحاد و یک جہتی بہ بی، اے وڑیں کمیٹی بہ بنا، نہ چدو شرتریں تے۔ یعنی تو گوشے مئے تحصیل تمپ ءِ ٹیم وت مت اتفاق نہ، اے وڑیں ٹیم ما نہ بنانگا۔ گپ ہمیشی نہ، اتفاقی بوتی نہ، اے ٹیم با فٹبال کہ بنتگا، تمپ ءَ بنتگا، کرکٹ ءَ بنتگا جوڑا دگہ۔ گڑا اے چی کہ انو زیادہ مندے آگ مئے ٹیمانی روگ چینی خرچہ باز ایں، گڑا اے چیزے بنانے آنے خرچہ مرچہ۔ سر، اے ایم پی ایل ءَ سر خرچہ رسیت۔ ظاہر ہے، آنی پلیئراں کہ ما لوٹائیں، آ کاینت یا موٹر سائیکلان سر کاینت یا گاڑی سر کاینت، آئی کرائے اور آئی سسٹم، نان آئی کہتے ہیں، نان سسٹم، اے چیز درو، انشاءاللہ ما گڑا ہمے کہ تو ما کمیٹی بنائیں تا، اے پورے مندے سجیں ٹیم درو، مشترکہ اور ٹوٹل متکا سر، بنائیں تا؟ ٹوٹل، یعنی انہیں ٹوٹل۔ پدا ما کہ اختلافات درست ختم؟ ختم بیتگا سر۔ گڑا ایشی شما فنڈنگ چیز کنے، وت مدد، چندہ چیز؟ چندہ سر، ما انی سوچتا کہ ما ہمے چندہ بارے ما وزیر گزیراں شان درستان گریں اور مئے نمائندہاں، مستریں علاقہ مستریں مردماں شان ما درستان گریں، انشاءاللہ ہمے چیز بارے۔ ایس ایس ایم، تو فنی کھلاڑی بوتگے، آ دور ءِ کرکٹ ءَ و انوگی کرکٹ ءَ تو چی گندگا؟ من گندے مئے آ ٹیم ءَ کہ ما لیب کتا، آ ٹیم ءَ مئے سنگتی براتی یک جہتی گپشیں گیشتر بوتا تئی۔ ما گیشتر تپاک و یک جاگہ بوتگیں، مئے سیریز ہم بوتگیں، مندے ٹیم اتکگاں مئے کرا، مئے ٹیم ہم شتگاں ہودا تئی ٹورنامنٹ ءَ روا بوتا۔ بلے مرچاں ما ہا تئی دوستی ءَ، ہا تئی بھائی چارہ ءَ، تئی آ وڑا نگندگا انت۔ یک میچے بی، یک ٹورنامنٹ بی اڑتگاں تو پورے سال ہزار پوزاراں تئی ٹورنامنٹ ءَ روا نیست و تئی آ سنگتی ما پیسر کہ وتی دورا دیستا، انوگی دورا مہر محبت ہم نگندگا۔ کپتن ترو گڑا دگہ مئے تمپ ءُ مندے نوکیں نوکیں کھلاڑیانی واسطہ تئی کلوہ چی؟ کلوہ منی ایشیں کہ کرکٹ بچار انچیں چیزے محنت، بالکل۔ محنت ہر کس بکن، آئی ءَ وتی لازم آ وتی منزل ءَ رسی۔ اے چیزا منی اندازہ توکا اے چیزا من سوچاں کہ بھئی ما ادا محنت کنیں، بلے مئے محنت مارا منزلی سر نہ کن۔ ہاں۔ بیت نہ کن کہ سر نہ کن، مرچی منی اندازہ توکا وقت سال پہ سال وقت ملک بدل بیانے، دیما روانے۔ انی ما بچاریں، سندھ انچیں پلیئراں آتگاں، مثال گپا، انی لیباں ادا گون بیتگاں پی ایس ایل ءَ کہ آ مئے علاقہ ءَ چہ گنتریں علاقہ آں۔ آ وتی گپ جتگاں، چیز جتگاں، باز انی پاکستان ٹیم توکا لیباں۔ منی اندازہ توکا ہر کس محنت بکن، چہ نشہ ءَ، چہ سلکاری ءَ، چہ انی تو بیگا آں چار ءَ، سئے نیما کرکٹ نیمگا چکائے، 5-6 گھنٹہ تئی پورا اسپورٹ لیول ءَ روت انت۔ بلے اگہ اے بیگا تئی انچیں ٹیم بی، اے ٹیم تئی نشہ ہم ٹیم پاس انت، تئی اسپورٹ ہے، اے دوئیں چیزانی گندن تو کجام چیزا تو زانے پائدہ چیزیں؟ نشہ ہوں کشگ ٹیم بیگا ہیں، کشہ اے ورے اے ہرچی کنے ہمے ٹیم بی اور لیبوں ہمے ٹیم بی۔ یعنی منی اندازہ توکا چہ نشہ ءَ، چہ لوگ پریشانی، لوگ تئی پریشان ہیں، جند پریشان ہیں، مردم پریشان ہیں، بازار علاقہ درو، گڑا اسپورٹ بکنے، ترا اسپورٹ ءَ منی اندازہ توکا دے کس غلط نہ گوشی، ترا شر نہ گوشاں سر۔ مزید یاسین صاحب، تو فنی کھلاڑی ات کہ مئے علاقہ تمپ مندے اسپورٹس مین چی کلوہ دیگ لوٹے؟ من وتی لیب ءَ پہ لیب ءِ وڑ بکناں، ذاتی مزد و اسداں وتی جاگہ بکناں، لیب ءَ پہ لیبے بسمجاں تو گپشے کہ لیبانی وجہ چی مئے سنگتی استاں، تعلقات استاں، تو گپشے زانے مئے لیبانی بدولت ءَ زانے تئی مرچی ہاں من نظر آباد ءَ بالی چاہیں مندے تو پہ ہمے کرکٹ ءِ بدولت ءَ زانتے۔ اور لیب توکا گپشیں کہ تئی وتی ذاتی ہما اختلافات استاں، آہاں تئی یک کر بکناں تو پہ لیب ءَ لیب ءِ وڑ بکناں اور لیب ءَ چہ ڈن کہ در کاہاں تئی پدا ہما وڑ برات سنگت گلے بہ ملاں تو تئی تپاک و یک جاگہ بہ بنت۔ کپٹن، ما ہر تئی کرا گپاں، من نزاناں چیچ وکٹ کپتگاں، بلے اول من دل ءَ ڈڈ ءَ، نوید ہاشم وڑیں پلیئر اول گراؤنڈ ءَ من دل ڈڈ ءَ، بلے انی آؤٹ بی، بلے شریں بیٹسمین ہستیں سر۔ بالنگ چونیں مرچی میچ ءَ؟ بالنگ منی زبردست ہیں۔ یعنی ٹیٹ مقابلہ۔ جی ہاؤ سر۔ انشاءاللہ سر، انشاءاللہ سر۔ سئے میچ کہ تو مند ءَ ہار داتا ہے؟ سر، سئے میچ ما انگیں وقت ءَ ہار داتا اور اندازہ منی را چار میچ یا پانچ میچ ما کٹتا۔ اچھا۔ دو یک ہارڈ سیریز یا آتگاں پورا تمپ بیتا، پوریں تمپ ڈسٹرکٹ بیتا، جیسا توجیل پلیئر گون بیتا، ادا کورجو پلیئر گون بیتگاں، عبید برات گون بیتا گون آدا، تگران ءَ، درست ٹوٹل پلیئر گون بیتگاں گون۔ آڑیگا یک صوبے میچ آتگاں، بیگاہی ما برتگاں اور دگہ اندازہ ٹینس میچ بیتا، مئے یک دو میچ بیتگاں ما برتگاں۔ انگی اے سال سئے میچ مئے بیتا، سئے میچ برتگ انت، مئے وتی علاقہ۔ مرچی انشاءاللہ کٹگے امید۔ انشاءاللہ سر۔ مہربانی۔ مہربانی سر، باز باز مہربانی۔ او تئی ہم خواہش انت کہ بعدی کمیٹی تمپا ہم بہ بنی؟ لازمی انت، انچو کہ فٹبال جوڑ بوتا تئی، بعدی تمپے توکا ہم تئی کرکٹ او صلاح مشورہ بکنے تو گپشی کہ تئی ہما تئی انچو کہ تئی فٹبال جوڑ بوتا تئی، مختلف علاقہ چیز زورا بوتا، مردم نظر آباد مردم گون بہ بنت، تمپے گون بہ بنت۔ پل آباد بزرگ خاصیں شہر مردم کہ استن تئی گچین بکناں تو تئی کمیٹی جوڑ بکناں۔ یس سر، تئی باز باز مہربانی۔ مہربانی سر۔ اچھا، من دیما وسیم صاحب، مرچی کہ شو میچ بوگا ایں، آل مند آل تمپ، او اے ٹارگٹ ای کتا 143 مند ای کتا، چون گندے مرچی ٹارگٹ او اے لیب جند کئی نام سر بوگا ایں؟ چونکہ تحصیل تمپ اور تحصیل مند یک انچیں کوہنیں تعلقاتے، ویسے ہی کرکٹ دنیا ٹی مردم بچاری اگاں ملا فاضل سورو بوتا یا سنگت نظر آباد دورہ بوتا یا کہ عزئی مند بوتا، کلبل باری چہ انچیں ریلیشن بوتا کہ نہ پروشتا۔ و ہمے تعلقات انو ما داشتا۔ و ما تقریباً چیزی مدت پیسر ما سئے میچ کتگا، آل تحصیل تمپ و مند، مند سرزمین ما سئے میچ برتگ تاں۔ و مرچی کی میچ مئے خاص واجہ میجر بہرام مرحوم ءِ یاتاں ایں کہ آئی ءِ نام ءَ ایر کتا ادا۔ یک میچ ہی بھی؟ اے صرف یک میچ ہی ادا و ہمائی ءِ یاتاں ایں، باقی ٹیم ماشاءاللہ دوئیں شریں ٹیم آں، کمبینیشن دوئیں ٹیمانی برابر ایں، شریں ٹیم آں۔ اور منی ہیال ءَ تمپ ءِ اے پچ ءِ سرا 143 ٹارگٹ، چیسیبل ٹارگٹ اِنت۔ پرچا کہ تمپے الیون شریں الیونے و کسان سالیں پلیئرانی ہوم گراؤنڈ ایں، پچ ءَ سرپداں، بال چون سوئنگ کاں، بال چون وپسی، و انچو بال کون بی، گوں لیب وشتر بی، باقی پشت ہم شریں واجو سید ایں، یحییٰ لطیف ایں، جہانزیب ایوب ایں، باز شریں پلیئر ہستاں۔ منی ہیالا اے ٹارگٹ آسان بی تمپے واسطہ۔ مرچی کہ لیب چلگائیں، آل تمپ، آل مند۔ چون گندگے مرچی کہ لیبا تو؟ منتوار ما توجیل نمائندیانی کہ میں اتکا مارا جست کنگا۔ مرچی میں مند اسٹار یعنی کہ آل مند، آل تمپ مرچی کہ میچ بیگیں۔ چون ایڈولے میچ انیگا چو زیتا سئے میچ بیتا، سئے مارا شما آر داتگا مندے۔ آر داتگا، مندے یعنی کہ گراؤنڈ ء بوتگا۔ مندے گراؤنڈ ء انو سئے آر داتگا۔ اے میجر، مرچی میجر بارہ میں آتا یک یک لیبی بوگا ایں، تمپے واجہ گراؤنڈ بارہ ء۔ میں آتا ہو، یک میچ ہمش مرچی بیگیں، او آل مندے، او آل تمپے۔ باز وش لگگیں، تقریباً ما انچو سالا اسپورٹ کتا، منا مزہ نہ اتکا، پرچا کہ انی پیداگیں چیا مند توکا یک کمیٹی جوڑ بیتا۔ تقریباً ماہ دو ماہ بی یک کمیٹی جوڑ بیتا، مند اسپورٹ پہ یک وڑے داشتگی، وتی قبضہ کتگی۔ صدر، نائب صدر، چیف سلیکٹری، صدر میں وہیم بارام ایں، نائب صدر کیپٹن پدا عمر ایں، چیف سلیکٹر اعجاز غلام ایں، سجیں مند ٹیم وتی دستا کتگ انت۔ اچھا، ما جست کتگ مند کیپٹن وہیم میجر بارام، آئی ء گوشتگ کہ منی بالر شریں بالراں، 150 سیکنڈ ٹارگٹ بھی مشکلات پیش آ کہ تم مند توکا آلریڈی شریں بالر گوں، فرحان حاصل ایں، صلاح الدین ایں، شہاب ایں، باز زبردستیں بولر آں۔ بلے چونکہ مردم ٹارگٹ ء بچاری 142 ٹارگٹ، انو کرکٹ سک فاسٹ ایں۔ منی ہیالا انو 220 یا 230 ٹارگٹ چیس بوگا انوگیں کرکٹ ء۔ تو من نظر توکا یعنی بولر ء یہ شریں گوں، بلے چونکہ ٹارگٹ ایں، منی ہیالا چیسیبل ٹارگٹ۔ کمیٹی بنتا۔ اے درست یکیں ٹیمے گا یا کہ علیحدہ علیحدہ بازارن گا؟ اناں کیپٹن صاحب، اے یکیں ٹیمے نہ، اعجاز غلام منی وتی ٹیم ء لیب ایں، یادگار لبلان ء۔ نام بزگ مردم بزگ۔ منی ٹیم یادگار لبلان ء۔ اعجاز ہمے ٹیم ء لیب ایں، یادگار آل راؤنڈر سینئر ایں پلیئر اے۔ کمیٹی تو چی؟ کمیٹی توکا چیف سلیکٹر اے کیپٹن۔ اچھا۔ او مئے صدر کیپٹن وہیم بارام ایں، بارڈر ردیگ ء چی تعلق داری، بارڈر ردیگ ٹیم بھی کیپٹن ایں۔ اچھا۔ اور پدا عمر نائب صدر ایں۔ آئی تعلق سنگت گوک ء ٹیم کیپٹن ء۔ اچھا۔ یعنی کہ سجیں بازار نمائندگی ہستی کمیٹی توکا؟ جی ہو، آ روچ کہ میٹنگ بیتا مندے تقریباً 12، 13 ٹیم باں، اشانی درستینانی سینئریں بچک، سینئریں کیپٹن درو آتکیاں۔ او ہائی اسکول، مند ہائی اسکول حالا اے میٹنگ بیتا، گڑا درستیں بچکاں ہمشانی مشورہ داتگاں، ہمے طے بیتگاں۔ تو گوشے مرچی تمپ کٹی مرچی میچ؟ مرچی کی میچ تقریباً ما 70% تمپا دیگا اور 30% مندا۔ اچھا، یہ کہ شو میچ بوتا تو پیسر کو کہ سے شو میچ بوتا تمپ مندے، تمپا مندے گراؤنڈا، یہ بوتا نو تمپے گراؤنڈا بوگائیں۔ آئندہ اے چیز باں یا کہ ہمدا چہ ختم باں؟ اناں، اے انشاءاللہ آئندہ ہم باں۔ بگندے نو آوکیں میچ پدا مندہ ایر بی بی، مال تحصیل اور تحصیل تمپ و مندے نیاما۔ او انو چونکہ موسم گرم ایں، لیب کم اوشتاتگاں، انشاءاللہ دیمترا ما مزید شریں انٹرٹین کنیں کرکٹ شائقینانی واسطہ۔ اچھا، ما ترا چہ پیسر وہیم بارہ ما جست کتگ، آئی گوشت کہ مئے مندے توکا پیسرا ہم کھلاڑی نے اختلافات بوتگ، یک ٹیم دومی انو کیا گوشت کہ ما کمیٹی بنائیں تا، الحمدللہ آ مئے اختلاف ختم بوتگاں۔ تو چی گوشے؟ کیپٹن صاحب، من ترا ہمے چیز پیسرا گوشتگ کہ انچو سالا چہ پیسر منا انی لیب وشتر لگیں، پرچہ کمیٹی منتا نی درو یک جاگیاں ہور آ گپ نظیراں کمیٹی صدر ممبر اس چیف سلیکٹر و مشورہ کناں، اگہ پابندی است پابندی جنت، گپ ہچ پلیئرا پر نبی مند توکا، اے سین مردمن دستاں اے سجے مندے پلیئر۔ اچھا، ہمیں میچ کنے کہ آل تمپ انشاءاللہ۔ آل مند اے او سپیتی۔ میں کوشش ہمیشی کہ میں آوکی میچاں کہ ما توجیلی گراؤنڈ ہم بکنیشاں۔ اچھا، توجیلی گراؤنڈ تو دیم ترا انشاءاللہ، بیارا۔ انشاءاللہ آرگ۔ دیکھے مزید تو اسپورٹس سے حوالہ گپی چیزی کنگ لوٹے؟ اسپورٹس حوالہ ہمیشی کہ باید ایں نوجوان نسل گیشا چہ گیش اسپورٹ نیمگا بیتیں، پرچہ کہ مھلوک ء درو نشہ ء آماچ ایں، کسانیں کسانیں نسل درو تباہی ء نیمگا روگاں۔ لازم نہ مشی کرکٹ ء بیاں، ہرچ اسپورٹ ء ہرچ شعبہ کاں، فٹبال ء کاں، والی بال ء کاں، کرکٹ ء کاں، یعنی کہ اسپورٹ بکناں، اسپورٹ مسٹ ایں۔ اچھا، مندے کرکٹ دیما روان انو تو تمپے تحصیل تمپے کرکٹ ء چون گندگا ہے؟ تحصیل تمپے کرکٹ ہوں زبردست ہے مرچاں۔ اچھا۔ گونڈلیں جونیئر پلیئر آں، چو میسج ء ما گندیں نام آئیگا انت، اسکور کنگا آں، شر لئے پیش دارگا آں۔ وہی ما گوشت کہ انو مال مند یک کمیٹی بنائیں تا، پورے مندے ٹیمانی یک صدر نائب صدر چیز، شمے تمپے ٹیمانی چیزی ارادہ است کہ میں چیزی بنانی کو۔ اصل ہے کہ تمپے ٹیمانی جیسا کہ تمپے فٹبال وا ویسی ہستی ایسوسیشن۔ فٹبال ایسوسیشن تمپا ہستی، بلے کرکٹ ایون چیز اچی نہیں ہستی۔ کرکٹ مسترین شی کہ ما ناتفاق ایں۔ وجہ شیں کہ ہر یک ٹیمی گوشی کہ ما افلاطونی آں، یعنی ما نظر آباد ء من گوشیں کہ بس منا، پل آباد گوشی منا، تمپ گوشی منا، آسیا آباد گوشی منا، یا تگران ء کدر کہ گوشی منا۔ نو یعنی ہر کس دوشی کہ یعنی واجہ منی بی بی۔ مے کرا تمپا کمیٹی ء جوڑ بوا سک باز گران ایں، تو منی مندی والا انچو گوشت کہ مندگا گوشت پیسر ما ناتفاق بوتگیں یا اے ٹیم گوشت آ ٹیم گوما لیب نکیں گوئی اور باز بوتا، بلے انو ما درست نشتگیں، درست اتفاق ہوتا اور ہمیشہ برورد کہ مرچی ماتکیں میچا شما اگاں ایوڑی چیزی بکنے بوت نہ کن۔ منی یلا مئے ٹیم سک باز ٹیم لگی، پرچا کہ شر مسئلہ چی کہ ہچ ٹیم دومی ٹیم ء ذہنی صورت ء قبول کنگ ء تیار نہ، ہچ پلیئر یعنی اگر من بگوشی ما کمیٹی صدر ء واجو سید ء کہیں یا کہ ما یا کہیں یا کہ ما دگہ نظر آباد ء نبیل ء کہیں، بلے دگہ انچی ٹیم ہستن کہ آنی یہ چیزیں تیار نہ ہیں۔ جیسے کہ من دگہ ٹیمی نہ منی، یعنی ما ذہنی صورت آئی ء قبول نہ کنیں۔ یعنی کرکٹ ء واسطہ ادا کس کنگا نہ، ہر کس وتی ہما جند ء ذات ء واسطہ لیبا۔ یہ چیزیں نہ لوٹاں کہ یعنی مئے علاقہ ء تو کرکٹ دیما بیتیں، دگہ نوجوان نسل یہ شریں پلیئر دیما کیتیں، یہ وتی علاقہ ء واسطہ فائدہ ہیں۔ ادا نہ، ادا صرف آن وتی جند ء ذات ء واسطہ۔ ہمیں وجہ چی مرچی مئے کرکٹ کم پشتا کپتا۔ منت وار وسیم۔ Thank you, sir. اچھا، دگہ ترا کلا دیگی مستقبل ایک نوجوانان واسطہ کہ اسپورٹس حوالہ؟ کلا میں ہمیشہ نوجواناں درستیں، مئے سنگت و براتاں اسپورٹ ء ہلاس مکننت، گیشتر اسپورٹ ء شوق بدارنت۔ اسپورٹ پرچہ کہ یک انچیں چیزے نشہ ء چی دگہ چیزاں چی بچارینی و داریت۔ منی کلو ہمشیں کلیں سنگت۔ کپتان، اے تئی من ٹیم کے لیبا انگا تک چچو میں کینچے کپتا؟ کپٹن، اے چارمی کینچ دنیگتا، فیلڈراں دور داتا، ایزی کینچ بیتگاں۔ اچھا، اے چاریں کینچ کے کپتگاں، میچا تو گڑا چون گندگا ہے؟ میچ تقریباً دنیگا برابر ہیں، دوئیں نیمگاں انی ہچ گوشگ نبی۔ ما آ دورا کہ کرکٹ کتا کپتن، ما ہمیں اش کتا، چی تو کینچ چگل دا، بزاں میچ چگل دا۔ انا کپٹن، آ دور نہ مرچاں، دگہ دور انی کہ بولر نہ مرچی، مرچی دورا۔ جی۔ بولر اگاں مرچی دورا 15 16 رن بدا، بزاں آ منتگیں بولرے ہو۔ اچھا، تئی خیال ہے نا، انو بولر ہچ ویلیو نہیں۔ ہچ ویلیو نہیں، انی گیشتر بیٹسمین ہیں، بولر ہچ ویلیو نہیں است۔ اچھا، تئی خیال ہے چاریں کینچ کے کپتگا ہچ مسئلہ ہے نا فی الحال؟ منی تجربہ ہے کہ منی ٹیلنٹ ہے، چو مشکل نہیں، انگا مزید دگہ کوشش بکننت ہیں۔ اچھا، تئی ٹیم کے شروعات مند ٹیم لیبا باز خرابیں پوزیشن یا، بلے سالم بیٹنگ شو بیٹنگ ءَ ماشاءاللہ جوانیں وڑا بے 50 اسکور کو۔ او منا نظر آباد ءَ اچ کری ٹورنامنٹ توجیل کہ بوگا یاد ءَ سالم جی۔ توکا یا وڑا باز خراب لیب کنگا یا باز عوام ہمیں کوکارا کہ گوتا آؤٹ کاں، زور بیٹا، وکٹاں بجان درا۔ تئی ہمیں گوشگا کہ سالم توکا ایں میچ منی دستا ایں، سالم توکا ایں میچ کٹے دکے۔ سالم سرا تو چچو اندازہ تک یقین کنے، ماشاءاللہ تے الیون ایں، لیب ءَ جوان ٹیم۔ سالم تے جندے، یعنی تو کپتان ئے، تے انڈر لیبا ایں، تو سالم ءَ چون گندے بس پلیئر؟ باز زبردستیں پلیئر ئے سالم صالح۔ بلے کپٹن ترا گپ بوشاں۔ جی۔ منا کہ 11 پلیئر گون بی، 10 پلیئر 11می وت باں۔ منا دا 11 تن سرا یقین ئے کہ اسکور لازم کنت، چونکہ یعنی مند اسٹار چون کمبائن ٹیم ئے، شنتو کو ما زانت کہ لازم یکی اسکور کنت، سالم صالح، نوید ہاشم، اعجاز غلام، نصیر غلام، بازیں پلیئر ئے گون ایں، بلے مرچی سالم بیٹ کمو چلے اسکور کو ٹیم واسطہ شریں 50 ایر کو۔ تئی خیال ءَ 143 رن مند کمبائن ٹیم واسطہ سکیں کمیں اسکورے نہیں؟ اناں کپٹن، کمیں اسکورے ہما شرطا گوشگ بی، بلے اے پچ سر ہما لیب کتا منی حالاں سک باز ایں پچ سر اے ٹارگٹ۔ ادا رؤپ ئے کپتن، رؤپ من جست کتا اشی 220 رن باز کم ایں۔ کپٹن، مئے لیب ہر ٹورنمنٹ ءَ کہ ٹیماں دیما بیتگاں، ما ٹارگٹ داتا 130، 120، بلے ٹیم چیس نہ کتگاں۔ پدا ترا جست کنت، تئی پسندیدہ گراؤنڈ تحصیل تمپ ءِ توکا کجام ایں؟ گراؤنڈ منی پسندیدہ ایں تحصیل تمپ توکا توجیل نظر آباد ایں۔ اچھا، مہربانی۔ چاروکاں میچ زبردست دلچسپ موڑے اتکگ و رستا۔ 6 بال ءَ 12 رن۔ او کریز ءِ توکا موجود ایں واجو سید و مشرف یوسف، دوئیں باز وشیں ناماں۔ او بالر انگا اتکا سالم، مندے ہم جوانیں بالر، مشرف سامنا کنگا ایں۔ جوانیں شاٹ، بالے چست کو ڈنا، 6 رن واسطہ۔ اولی بال چکا بو، اولی اوور ءَ 5 بال ءَ 6 رن، اے لیب یقیناً تمپ ءَ وتی 80% حقا کتا، 5 بال ءَ 6 رن لوٹی۔ دومی بال ءَ چگل دے، شاٹ بال یا۔ شاباش سالم، صحیح ہے، شاباش سلو۔ آخری اوور ءِ لیب بوگا ایں۔ آخری اوور ءِ لیب بوگا ایں، نو 4 بال ءَ 6 رن لوٹی، سامنا کنگا ایں مشرف۔ چست کو بال او اے شاٹ ءِ ہمراہی ءَ 6 رن انگا تمپ ءَ میچ کٹت، مرچیگیں میچ کٹت، تمپ ءَ وتی نام ءَ کت، اے ما وتی چاروکاں حال دیگ لوٹیں کہ اے سیریز حساب ءَ بوتا، سے سیریز مند ءَ لیب کنگ بوت کہ تمپ ءَ کٹتاں وتی نام ءَ کتنت، تو اے سیریز حساب ءَ لیب بو، یک میچ ءِ سیریز بو کہ مرحوم میجر بارام ءِ نام ءَ ایر کنگ بوت۔ اے تمپ ءَ کٹت وتی نام ءَ کت۔ تو بسمجھ کہ اے مند و تمپ ءِ دوئیں سیریز تمپ ءَ کٹت وتی نام ءَ کتگاں۔ اے دو سیریز ءِ میچ بوتا، کمبائن تحصیل تمپ و کمبائن مند ءِ درمیان ءَ کہ اودا سے سیریز ءِ میچ بوت، سیم تمپ ءَ کٹتا مند ءِ توکا و مرچی تمپ ءَ گرامر اسکول ءِ گراؤنڈ ءَ لیب ایں کہ آ ہم تمپ ءَ کٹت وتی نام ءَ کت۔ ماشاءاللہ، تئی ٹیم ءَ وشیں وڑیا لیب کت و آخری اوور ءَ تک میچ شما آؤ، یک وھدے انچو لگگا یا کہ پرانے بو، یک اوور وشیں چلائیں لاسٹ اوور، او واجو سید کینچ ہم کا۔ تئی خیال ءَ مرچیگیں میچ ءِ ہار دیگ ءِ سبب کینچانی وجہ چہ بو؟ بازیں کینچے کپتا۔ کپتن، نوں گیشتر میچ و ظاہر ءَ کہ مئے اندازہ ہپت ہشت کینچ کپت، ہمے وجہ چہ میچ مارور پدا بھی آخری اگہ کینچ مہ کپتیں نا، میچ مئے دست ءَ آتکگ۔ کپتن چوشیں بال بیات کہ مرچی ترا اے سرا یقین ءَ جوانیں وڑیا بالنگ کاں، ترا وکٹ داں، مرچی آ حساب ءَ نہ چلے کہ تئی گمان ءَ۔ کپٹن، منی پنچیں بولرانی سرا منا یقین ءَ، بلے کرکٹ تو انچیں گیمے۔ مہربانی۔ میچ کٹے تو وتی نام ءَ کت، مرچیگیں میچ ءَ کٹے کرکٹ تو کجام پلیئر ءِ نام ءَ کنے نا کمبائن مکمل ٹیم ءِ گا؟ مرچیگیں ما وتی لیب کٹ، کٹگیں مچین ءَ مڈل ءَ اتنت ما وتی پوریں ٹیم ءِ نام ءَ کن۔ باز و گیشتر ما واجہ صاحب ءِ سپورٹ ءَ تیار، شریں جوان طریقہ ءَ انہوں نے لیب کت، وتی عام لیب کت۔ اچھا، تو اے لاسٹ لیب کہ مشرف زیادہ دو چکے جت، ترا یقین ہے کہ مشرف اے سچویشن ءَ اے وڑا لیب کا؟ بالکل، بالکل، مشرف ءِ سرا یقین، مشرف کہ بچہ کہ سیدھا بیٹ لیب کا، ماشاءاللہ، باز جوان لیب کا، من یقین ہے کہ با آسانی کو میرا نام۔ مہربانی۔ تحصیل تمپ ءِ لیول ءَ کہ اے میچ کٹے وتی نام ءَ کو، او 140 اسکور۔ اے دور ءِ توکا کرکٹ ءِ دفاع کنگ سک گران اِنت، بلے بہترین بولنگ ءِ مظاہرہ کو مند ءِ بولراں، او کموانی فیلڈنگ ءِ توکا کمزوری است یقیناً۔ ہپت کیچ اگاں ڈراپ بہ بیت گڑا 200 اسکور دارگ نہ بیت، بلے پھر بھی۔ نوید ہاشم، سالم صالح، صلاح الدین، حفیظ شوکت، یوسف شریف، سلام صدیق، زبیر ادم، شہاب یعقوب، نصیر غلام، فرحان حاصل، اعجاز غلام، اعجاز وتی میڈل بزور۔ ایشی چہ بعد ما تنتش ٹیم ءِ پلیئراں یک یک توار کنگ ءَ بیاں۔ کیپٹن واجد، وتی میڈل ہم سیٹ کے ساتھ کرے چلو۔ یحییٰ لطیف، حمید اتبا، رؤف واحد، نعمان برکت، عمران صابر، نعیم عیسیٰ، عامر وسیم، اصغر، مشرف یوسف۔ نوں مرچیگیں مرد مجاہد، یعنی مین آف دا میچ۔ مرد مجاہد مرچیگیں مین آف دا میچ۔ واجو سید چل و نو رن بنائے دگہ سے وکٹ گپتا۔ مرچیگیں مین آف دا میچ۔ ایشی چہ بعد ما ردیگہ کیپٹن ءَ گزارش کنیں کہ بیئیت وتی رنر ٹرافی بزوری اور چیزے گپ مئے کرا دیا۔ گپ جن پروٹر۔ کیپٹن، ترا درستاں چہ پیسر ءَ سک باز مبارک بات اشتہ۔ باز باز مہربانی تو چہ دور ءَ چہ اتکے مئے کرا داشت زبردست لیب کو۔ تو ٹاس کٹتہ تو 143 ٹارگٹ مئے کرا ایر کو۔ تو مرچیگیں مئے گراؤنڈ کراؤڈ لیب ءِ تاثرات اور آگے کے سبب۔ جابر، جابر، جابر۔ ٹیم ءِ کپٹن ما ہچ نیمگا کاوک، ما پلاننگ شک ما ٹاس ءَ کٹت، 160، 170، پرچہ کہ منا شرف ڈالر گون ءَ۔ بلے بدقسمتی ءَ کہ ٹاس ما کٹت تو 143 ٹارگٹ ماشاءاللہ مئے پلیئر ءَ زبردستی محنت کو۔ کیپٹن، 143 ٹارگٹ شما زبردست لیب ءَ۔ شما یک درمیان ءَ یک ءُ دو کیچ ڈراپ بوتگ ءَ۔ اے ٹیم ءَ تک انگت شمئے لیب بستہ۔ لاسٹ ءَ پدا یک کیچ شمئے دست ءَ۔ شمئے مرچی کم کہ چو منا ہمے محسوس بو کہ فیلڈنگ ءِ توکا یعنی کیچ یک سے چار کیچ ڈراپ بوتگ ءَ۔ ایشی ءِ سبب چی اِنت سر؟ سے چار کیچ تقریباً مرچی ڈراپ بوتگ۔ کیپٹن، ما ہچ سوب ءَ گوشت نہ کناں کہ پرچہ اے انچیں سینئریں پلیئراں دست ءَ کپتگ اَنت کیچ کہ ما زاناں ما نہ لوٹتگ کیچ بہ کپاں، بلے زاناں میچ توکا ہار جیت بیت، کیچ ہم کپی، بالر ہم لٹ وارت، اے چیز با کیپٹن کرکٹ توکا۔ مہربانی کیپٹن، کیپٹن تو رنر ٹرافی ءَ مئے چیف گیسٹ صاحب ءِ کرا چہ وصول۔ مہربانی کپتان۔ نوں ما چیف گیسٹ صاحب ءِ سک باز شکر گزار ایں کہ مرچیگیں مئے انتظامیہ ءِ واستہ، مرچیگیں مئے ٹیم ءِ واستہ 20,000 اعلان کتگ ءُ 20,000 روپیہ مارا داتگ، ما سک باز شکر گزار ایں۔ مارا 20,000 داتگ، سک باز ما شکر گزار ایں۔ باقی نوں ما کیپٹن ءَ دست بندی کنیں کہ بیئیت وتی ٹرافی ءَ وتی چیف گیسٹ صاحب ءِ کرا چہ بزوریں۔ تو باز باز زبردستیں ٹیمے، باز زبردستیں لیب کو، مبارک بات ترا۔ باقی ما شما دوستانی، ما وتی مرچی پروگرام ءَ چمدا چہ اختتام کنیں۔ ما چیف گیسٹ صاحب ءِ سک باز منت وار ایں کہ چہ دور ءَ چہ آت۔ باقی شما دوستانی منت وار ایں، باز باز من کہ ما غلطی کراؤڈ ءِ توکا کمی بیشی بوتا، مارا معاف بکناں، ما معذرت لوٹیں۔ یواش، بوٹ کو وارے بوٹ کرا۔